Ibu bwsa khe la, are sir Debolal Gorlosa, CEM sir riyaba neng? Om buri apa nih, bu pas CEM jajan pam theri apa? Ibu na? Himanta Dangoria. Himanta Biswa Sarma Dangoria. মানুহ। Foreign পৰা এইবিলাক বস্তুটো আনিছে ইয়াত। আনিছে। অসমত। অসমত এতিয়া ভাল বস্তুটো সেইটো। এতিয়া? কেমেৰা উঠাবৰ কাৰণে ভালে আছে আৰু ভিডিঅ' কৰিবৰ কাৰণে ভালে আছে। Kala, dini olening laulao jang, olening phaiphendu vlog ha. Dini ni vlog ha phaiba reason jabukha, dini hojai Dubungling Pholengni Greek workers rao bujom jalaiba, odebani duha tip ang dong eba location jabkha, Jembru nolai, Jembru nolai gabani, podani bagana dong, sarini bagana dong, bukhe bo yo nani sini phununang. Dinini program bari ha, thar maiman khlai dada, jin Dubungling Pholengni BLC president khe, ang senggoron rinang, BLC president. Dini program lago ibo, jini Dehangi constituency ni CEM Debolal Gorlosa, dilangba maithai sini jakha bun bising yohon ha brang. Kiban yohon ha brang guai ron phabu laiba. Bijang ibu guai ron eba buthu bili success jakha. Bili tang duna lang ya. Uni sabjang jing, mulai ni sabjang, jini Dehangi constituency ni worker ni sabjang jing, mulai sabjang gron lai phaiba. Udi bagan khe bo nai lai phaiba. Udi jang, tang duna lang ya, buni sabjang. Mulai sero la, housing ni la, dang dada budang ya bo, tapre udi jang jing bo es nai sui nang. Ada jing bo lon yes la ni ya, chu lon la du. Jing bo, mulai sero mili lai balai, sani lai balai. Koron lai, bai sabjang jing phai laiba. Ode jang jini bo guai khe bo nai phaiba. Tengke khon sini sabjang prize, second prize maiba, gaibar ni design mojang mani sabjang. Ibu bagan. Ibu bagan. Ibu bagan jahala, Jembru ni Rimnon Dolok phuni bagan. Ode ibu guai bsa riyaba la, jini duha CEM jayaba, Debolal Gorlosa nung. Phang sablaiba, ode jak sa phang phang sa bai phala nai kha. Jar laiba nu sapha. Rai, jini CEM riyaba nang bang dongba. Ode jang ibu khe, kada jing jini bangsin nulang kha, ode jang jing bo raji rao ri gaiban khlai he, jing bo hamjama khajama, bo bra khe bo la kha. Ode duha ode boni yahona jing ibu jini phaiyaba la, ibu jini CEM bagan success jakha, thikhala go jing bole ne. Nudu rang si. Thar ima udi khura, udi jang thar ni sa jang jing ibo beli ha bangdu bangya. Udi jing bo nai suphai ba. Udi jang go jini ibo thar khe ni, ede jing bo ha sulang kha. Langsung thar, 15 tarik ni yo na. 15 tarik ni yo na? 15 tarik bela na program dingba. 15 tarik khali program khe dada, thar khe bo saron lima grao. Uni jini maiban ha, maiban sapha. Ode jang bun, jing phelaiba. Ode ibu bagan ha, Rimnon Dolok phun bagan ha, bo guai total la bole jaba ne? Total guai la bun la, motamoti era gaiba 1300. 1300. Bole thiba? 1300 na? Ang jini gairi besti. Re bukhi, bo second maiba na? Second lailai maitha second maiba. Lailai maitha second. Saba mane bangmani niya, ibo design mojang ba. Design ma. Line mojang ba. Bo design. Bo de magan khe saonang ba, bo design bo second maiba. Acha. Thank you. Let's langmani. Ode he, duhani gibin yon la duhala jing bra thangma? Duha nolai ha kisa. Jembru nolai ha. Acha. Kisa khamlai hima. Chola do Jembru nolai ha thangma. Wena khamlai hima. Ode he, gibi khe chamach kala, jingini la Mungari. Jing Mungari se. Eba ani bumu. Kelani secret tharmain do. Ani bumu la Bodroman Sengyung. Ibu jala, bumu dang bau sisa bau sengphong la, ibu la Jarambusa. Bodroman Sengyung. Bodroman. Jarambusa. Jarambusa. Ani jari Sengyung. Mane sa gibin, Jembra sudara olening sainlai nang. Ode he, daglai, laileng eba ha, Jembruni road, Jembru nolai susi road slam khlaikha. Dola pura hamdu, thana lambra susi. Ja, ili develop jaba khe nudada, buni bara thais thagin lai, seri amako bude he. Manang manang hala government la khe rajibo phalaba, BJP bo. BJP da phaiba gelen do Dima Hasao ni saba, amni soni saba de. Sikabo Congress phainai kha, ASDC government phainai kha, independent si phainai kha, BJP. Boni sajang nubale sikhala jeng yala. Siamla jiba giri kho, hang mitsa ni saba la. Sikabo yamro la mayaro phai. Jero banglang kha, sikabo. Ili majang si khailang bola hosko nuya. Doni, team leader bo hambi, jini sara siniya, sem sara siniya. Executive body ni sajang bo hambi. Ebo dynamic leader ni sajang jini grim ham cham jang sasong ladu. Thank you. Jini sar CM ni juruma jang bo, buji ri dada, halai ri dada, bo buphang basa ri dada, jing le gaiba. Ode bo slailaiya maithai ha, bo prize bo ang maiba, second prize, 75,000 khlai dada. Acha. Ode jang, emsini khusi jalakha ang bo. Ar rubber rokao hinding du, ar linding phalangba, ar ang khe, ang thane hamno dam lai bo gaising kho. Uli baola du. Acha, acha. Jar, ning beli jispa lang goi buphang, khrek jang? Goi ra 1500. 1500 lai na? Jani du. Acha. Bagan khrip bo nu du, rokao sin. Ar bagan malai rokao sin. Bo linding sing. Ar ang thane bangno dam bo gaiphusing. Malai khe bang mus baoya. Ar sar CM olin juru phalang do khrip khe bo. Olin ning. Ora khrip bo jar bo phara da khajang mujang, olin ning bagan khe mujang, sidang lai khe la. Khrip bo hamnang bo do. Acha, jadu. Thank you. Thikhala, jing duha thangnang, Jembru nolai ha. Dini ani vlog khe nisi nai dada. Gibin jajaoma, nadeni thikhala nali slamya balai inya. Bo khe la nisi khrip bo tharmai ladu. Thikhabo, jani lama, jarse tharmai laba habsao khe. Obani habsao ha, hajaiba phinsti thima se, obani khrek daji experience khlaima, nangre bohi, ang dini bai bo. Wow, Jembru village. Jembru nolai ha. Lao lao jang dini phaiphinba. Sarabalai nuya rao bo dongnai kha, nuya rao bo dongnai du kho. Jembru village ni majang thaila elei. Sting gedeng ni sinai phudu. Era la club, duha era club ha naihima. Nadi gija program salai lai duchi. Ode ning singphalangnang, naiphalangnang, thangphalangnang. Ode duha khana place la gibin goi bagan khe bo naihima thiba. Obani ijin de thangma, ang bo naihi na, busang. Busang thang dada. A few moments later. Bada, ibu nolai da naji nolai? Ibu nolai de Jembru. Jembru, siapa na? Ibu de insi, ibu goi bagan na ninni? Ibu goi bagan mani. Ang. Bisti jadu? Ibu khrip jang 700, 800 di jama. Buphang jang na? Buphang jang. Udira musum siap habdu cina, ban separi suma. Ira munggu nolai burun butu habdu. Sebo habdu. Jelep mai di burung la supia wa bai ma duban, bai ma duban. Jing dini phayaban kharon jade, jing worker rao dong BJP ni. CM Debolal Gorlosa ni dong. Worker rao. Isibu CM Debolal Gorlosa ni songni da. Odibo nara jang, isi dangyarao, jiyarao, dukhu jayarao ni, di bagan khlaiyarao khe. Aro di maithai maithai, di bari suwa dubi, udui jang, ar misa baisi dada loss khlaidu na, dukhu jasi jasi gaidada. Ode loss khan khlaidu, misa disar langdu odibo nara jang. Anason phunro thare khali, sar CM sini barbed wire khe ron mani, khlong kha mani. Obon khlai jing, misin ha bisli bangdu bangya, goi basa bisli bangdu bangya, bukhin naiphiba. Sar CM haikhlaba jing khe, CM Debolal Gorlosa. Ode sgang sgang laili gaidna gaiyansi. Sgang sgang gaiya, maiya. Di gairi si, di host siriya na? Siriya. CM jiyarao la. Siriya. Nisi nolai ni bula makhila siri riba gumung hamkha lo na hamsi hamjaoya? Duhan gu sar, nui CM jaya nang riba. Hamjaokha na hamjaoya? Hamkha. Tama gu hamkha gu. Ili jibran sibu khrip mai thakha. Ne. Baikho. Jibu nung mai khe thina? Mai kha. No, phrang jin mai thakha. Odu JJM? JJM mai thakha. Dam si mai thakha. Baikho mai kha, madai kho mai kha, gu lama mai kha. Club dua gu, club dangma sanda da, club dangma salai da dong. Hasa de toilet maijenba. Bumprang go ibo hato de grong grong maiphablaidu. Ibo CM jaban ni bising de bude jintham de help thin hamkha. Ayo ibo maikha. Ar du maigini dong go mainang kho. MGY. Sgang abo I V. 720 bani phungo. Dao. Acha. Phul jaba. Ang phul jaba. Bada, ibo basa khe la are sar Debolal Gorlosa, CEM sar riyaba neng? Om, bo riyaba neng, bo first CEM jajenba maithai riyaba. Ibo na? Om. To ibo maithai bisa nangkha? Ibo maithai gin na maithai tham jani gise. Bo diba lai na. Bo riyaba khe neng hamsin gailaba grao de na? Om. Dai, dai. Om. Jing yabo jing jaga mabri mangkho, aga se bo sainbri le jaga jing visit le babo, sar Debolal Gorlosa khan khrip bo jen laidu. Om. Ili neng nisi lai neng. Jing bo le nolai neng. Nolai bo jing thangphalangba. Buri dada gaya ba gacha sibo chibjemo report. Om. Maikha. Buni ban jinsi khe buting dini singma nangjaoba. Irala hari riyaba odhe. Dar si brai da gailaba na sar CEM riyaba. Sar. Do badala sar riyaba khe nang gaiba. Odhe do. Skala babu maya na. Ili bu malai bu siriya. Siriya. Kala, uli level leader kala nisa nangjaodu nangjaoya, bada? Nangjaodu. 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 Buning thangsingkho ar, ili ning thangphalang singkho abaodu jingde. Nolai sarao de. Buning rima jingde duha bo. Bu sibale sele 30 percent sin duha dangba khone. 70 percent ni dangma dongkho. Skala nokha maithai jang bisatham dangyarao jang duha sar maithai sin jang dangyaba kala nisi suban mailada, na maiya da? Maidu, aje. Maidu. Maidu. Kala nisi duha suban mailada ko. Maidu. Ode master rao nokha dikho. Master rao duha de saunang kha. Nang dong kha. Oksi saunang ye, bokhe de jing raji sang. Oksi slai dada saunang, hai saunang ye da dongba, bokhe jing slai dada, hai dongba sang ning gu transfer khlai khala. Amga, amga bumla hamsin sima nang nai ya, sodo. Bokhe. Dai, bidi dai. Siklam nolai master phai siklam si thang erao jirao rang dukhu ri dukhu jairao private school lan throka hayabla dukhu jabi thi. Jabi, jabi. Boni CEM sar ni sikina le bo situ, jing kibna le bo situ. Master thangna thangya, bokhe nal bo situ. Nai sudu. Bada, nini bagan khe jing bo hamjaokha. Sar bo jing khe haikhlaba. Nini barbed wire ni khlai survey khlai hi CEM sar gedema Debolal Gorlosa. Odebani jing bo duha naithikha, bagan bo hamkha, ning duha de, ning bo yagong jalama, sar juru ban khlai hi. Hamba graothai. Ar nini ni bo ar sar juru nangkho duha, barbed wire khe, do. Duha ibo nolai sila jamse, BJP an bo duthar masla na? Hausa, hausa sadwa. Ore marsu. Hausa marsu. Rong si geris duthar ma. Acha, acha. Thikhade jing bo hamsin hamjaolakha. Ar development bo duha jing bo nulaphaikha. Hamsin erala jabu jatharkha. Ar jing miya thangyaba si gibin gibin nolai habo. Ambo Tisa Phuling habo. Ejing de, jima Dao Phuling habo. Bo iraha Hojai Dubung Phuling habo jing bo nuphalangkha duha. Hamsin gibin development bo bahut jakha. Lama bo, jikhor bo, ya, ji bo, baikho bo. Ode, nangma nangba buthu khe bo khlai phalang yaba khe, jing bo nulakha. Hamba graothai. Ar ili ili nolai sarao ni individually ya kuwai basari yaba khe bo jing bo, nisi bo khud thang dada, sar maya jang ri yaba khe, thang bani, jing bo hamjaoma khasaoma ladu. Dao bada dao. Dai, dai. Sar le ni juru phalang nai, sikhe, dao. Yona, Jembrura jini gedema gambura, ode jini skangni Gonjang Mondol ni, ode, kusini, Kejai Dubuni building ni president. Skala duha, ijin de era club ha meeting salai laidu, meeting jin jamani ya, dini, rajirao ni, khono dain dai jiri ma thiba khnaba, ubani ang eraha, club bisingha phaidada, nahinang bawi phaiba, club bisingha nadi gisa salai laidu si. Honai biji, biji khe, hingga rao thuk sa rao le aba. Honai biji. Dini ra naji khe dain man salai laiba. Naji khe dain laiba. No. Jima lingman naji slamba. No dain ba. Hono. Acha. 30 kg jinang. 30 kg lai. Na nang dao. Ana ha na ha, bira giri. Acha. Kala duha, ole ning meeting khe la ang krik nisini phunung ya, duha ole ning khon riba khe nisini phunung na. Jembrura japha dada, worker rao dini khon ronma, phasa gambura jikne yaopha da machi, jirik bo. संग संग चलते जाएंगे दूर हम। आओ, आओ, खुशियाँ मनाएं। Local hono. Bode Maihagong. Maihagong. Local hono, de, Maihagong. Thaoba. Jembru gron phaiba ge rikha. Thukuse. Mai bo dang hamai mai ya. Nara ko nabu mai ya ham nale anda khai mo ko tisla mo bo. Skala doa makham jilai phaiba. Kre bo jing sini niya. Jing phai rose. Jing makham jilaidu. Doa hamlai khudu. Hono han jie rong ne dong no han du. Jing de. Kho jing la, ang la hono han jibani, hono han jiba. E bada thiba la hono han jang Maihagong khe dini Jembru gron phaiba. Hamsin thaojaokha site. Hinga ang bo thaojaodu. Obo jahala Jembru ni gambura. Agim? Thaokha na thaoya hamlai? Thaokha. BJP ni worker rao jang makham jisinailai haba. Acha. Laga chan thiba? Thaokha. Duha jing Jembru nolai niphrang baigolang dada Hojai Dubungling thangma. Naiya? Thikhala, duha jing Jembru nolai niphrang baigo dada, baigo langkha, eraha phai dada, gijir nangba khe sainlai laikha, makham jikha, makham jiblai bini duha Hojai Dubungling ha thangma kho, orabo same era lai ning naipha langma. Jing duha Jembru niphrang phai dada Hojai Dubungling nolai sophaikha. Hojai Dubungling nolai khe duha nisini ang gajak lai dada cinematic shot jang phunuri hanang. Hamsining majang bi, ibu jaga niphrang majang sisi khlaihi naiba maidu jing. Himanta Biswa Sarma ডাঙৰীয়া। মানুহ। ফৰেইন পৰা এইবিলাক বস্তুটো আনিছে ইয়া আসামত। এতিয়া ভাল বস্তুটো, সেইটো। এইটো কেমেৰা উঠাব কাৰণে ভালে আছে আৰু ভিডিঅ' কৰিব কাৰণে ভালে আছে। Bahale ase. 2013 abo kut design thaiba bo. Uriba ha, jing Congress san dong. Ase so jing Dima ojang ni baba. Subo Diphu ya ha, gidima jini siyan sa tekuna kono sa Dima. Bo mai thaya ne bune diang dia se thoyo ko. Hamre khon jin se mo Dipha bo ko. Magin magin se Dipha bo. Ko bo mrang dina ba wa so se Dipha bo lai na siyan na hi dong. To ibo ha tu ha. Development kono sa, jing siam sa, bo party, BJP, thangdada siam jabani yahon ha. Jini khlai bo diang ye constitution khlai si niya. Jini all over Dima Hasao ha, 28 constituency ha. Bon khusi yaoblai khe, dangma khe nuhi, bon dangthai jithai, mana gidi mana ding sibalai nem, hajaiba mrang ladada, thangphinba sosi, nini daikho daiya, dara disa, jabaithai luthai, khrip lathar hi, khitham mrang ladada, buju sosi, raba misiba, gijiba misiba, dukho haji misiba, dara disa misiba, buni khusi yaoblai khe naidada, ang bo yao, ang sejaya naidada, duhani thikhala ang baothai sejaya bada. Ang seba khala hamya ulai ja khala. Ang ja khe ulai baobai lao do. Ini jamana ya suo. Malai ura ruling party anu phala kine khe bo. Hausi kine khe ang mathao dada. Ang bin pha dada. Buke lama kujo khlaiba bo phap nangnang subo. Kho ulai sosi ba ang baobai ba do hujang hujang. Hujang buni dakhai jithai naihi. Malai nolai ya bisi development jaba. Gibin constituency bisi dangba, bukhe de batka. Jini nolai ha, Jembru ha, sigang ha, baikho giri, jibo giri, jiba lingba thipi jadu banse, khikho giri, madaikho giri, mu mane khala bodwa dangma salaidu, to dula dangya khoto dangma sta dingdu, ja kharen suikha, da amaila banjik subung, ji khaphuya, duhala subwa ji galaidu. Wa amai banjini jikhoma nangya, nangya rikha, ji uli sosi subidha rikha, ko ulai yaba khe ang, si jikhala phap nang manya ko, ulai sosi ang baophang bo dong. Mel hoja jaba na? Tela dinini mel hoja ibu. Dinini nini experience la bede, dinini khusi la hamkha na hamya? Dinini khusi bu hamkha. Hamkha? Dinini hamkha, dainba suba beren se rajiro kotle bai kotle. Hamsi khe ra dainlaikha, sulaikha, danglaikha, jilaikha, ulin majang si kore, bera de baisi khe khotso do si majang hin dong. Acha, acha. Re, nisini nolai ha, nolai ibu Dubungling ha, total no bisi jadu? Ore, era 31 jadu. 31 na? Acha. 31, ore population la 147. Population 147 na? Acha. Sini miya. Hambi, hamba grao. Skala gibin la khrip thik thak na? Thik thak. Acha. Reza to, thank you. Thank you. Da, jendo. Ijina ada, ada. Ena aro. Teja. Phone maya song song. Dinini video lai le sining, ang asha jaladu, nisi viewers rao khrip nai dada hamjaonang, hamjaoyarao bo dong la phuri, hamjaoyarao bo dong la phuri, hamjaokhala ang rimang, ang request khlai ladu, like khlai, share khlai, comment ri, odehe channel ha gadain phaiyarao subscribe khlai, ode bell icon khe press khlai ding, okhali bai video gadain haikhani, nisi nabo lahimani khlaihi. Juthai, thank you, thank you so much, resi sinaibani.